नावा बस्ता आगे रंडो दुकान, मुदल वातन बती, नैले साल मुदल वातन, अस्के वातन तने नाक जंगुबाई तत्ता। नीवा आशीर्वाद ने नाटलक पाटलक महाजन देवरी इलावा तैला दुनिया जंगुबाई रूपम ने तोस्तेर मंतन। मीकु जंगुबाई ना आत्मा, जंगुबाई ना आत्मा कलकल के मन जंगुबाई आता। नाटे वातन अनि रणगोष्ठी में आने जरे के नन्ने के जाते के का बाकी खावा सेले, बती उन्हें चढ़ो के मायने मायने बती जंगुबाई ना आशीर्वाद ने, पांडी कुपार लिंगन आशीर्वाद ने अनि पेद्दल वेडिल आशीर्वाद ने नेन नावा नाटे वातन। नावा नार आयो, नीवा नार आयो। मा खानदानी तो सोरे राय लिया नितु अनि ना तादा तमुर नितु। नावा नारा निमेट बुयो नियम बुर एके बात करो। ना तरसो अध्यक्ष आत्रम रघुनाथ आंदुर अनि पेंदोर वकील आंदुर, वकील साब आंदुर। बट जंगुबाई कुन ना पजे करंता, तुला एमआरओ साब बेके, मंत्री बेके, दलपति वन कड़ा कड़ा जाति बेके आते। पेन ना चित्रन कलगा वो राजे चुडुर काड़ी मंत्र बती दिल्ली हैदराबाद मावा पेन ने फुटने आतो। नी माल इरुप मर्रा एक मरता पेन मनंता। मल्ला मावा इतंग चितवन इनाम सीते दिल्ली बोते आतुर। मानले ना आकावासी कुनु ना तरसो जाति साटी अड़सेर मंतर। समाजुन साटी ना पजे वांतर। फिर आड़ा बापू आंदुगेर, नमड़कुन मया नंगेर कोट नगा वाता ते। इतुर बारी वाते ते पेंदा आशीर्वाद ने सेवा के कमी के वाते ते। पेन बोर आंद? जंगुबाई बतल आंद, अद बद बाई आंद? पांडी कुपार लिंगल बोर आंदु, बोर गुरु आंदु? पांडी कुपार लिंगल गुरु बोर आंदु? तादो तादो इंतट बोर? दिवाड़ी महीना नालू महीना माकु आशीर्वाद ने येंदंतट अनि आखिरी दिवाड़ी बकत ते माकु संबुदेवाल येंदंता। बदगोन करम संबुदेवाल माकु पांडी कुपार लिंगन अवतारी एत्तिकुन गुरु येंदंतोर। आतल नेन मावा धर्म आंदु। नेन मरा इके वातरोर, एमपीटीसी ना आशीर्वाद ने इके वातोर। एमपीटीसी वायवा किते नन वासी मनो। इकड़ो एमपीटीसी तपले तगा वातर अनि दिक्तवासी वातेर रिविर बापुर। तने ना जंगुबाई ने तत्ता, जंगुबाई ने बोर वातो तो जंगुबाई ने तत्ता। अदन साटी ना संदिरकुन मीकुन, नावा सेलक मीकुन संदिरकुन ना जय सेवा कीसेरे। नन्ना उंदी तपकतेरे गलती आकतेरे तान माफी चेंते। नाक तोर वायो बती वेलक बुद्धि सीता काड़की जंगुबाई, नन्ना समाजुन साटी ने। मरट बारी पिका रखते हैं, मरट बसके पुट्टू रहता थे। मरट पजा बारी, कागुत नगा पजा, खेती की तगा पजा, राजकीय नगा पजा। एमएलए मिनिस्टर आवेल डगुर गोट्टी आयो। मरट बसकेडुर राजली आंदट? पृथ्वी बसके पुट्टा असकेडुर आंदट। उंदी उंदी वाड़ा हुड़ा, मावा वाड़ा हुड़ा बसकेडा आंदु। चंद्रशेखर डगुर आयो, राजशेखर डगुर आयो, प्रधानमंत्री डगुर आयो। राताल जाति बती बारी पजा। मरट बारी गरीबु, माकु विद्या सेले, खेती को बरकत सेले। पेड़िल बतल इते पेड़िल, वावुर बतल इते, मायना सीता, येवोरा पेन सीता। मारोरा ते माकुन पेन सीसेर सेले। जंगुबाइन तलका, बद पेन दुन तलका की। धन वाले पेन तगा सोतेके, एर वाले कुही तगा सोतेके एर पुट्टा, एर सेले आका सोतेके एर पुट्टो। ते माकुन दोपो में जाओ सियो। तलकता इत्ते जंगुबाई गुंदी तराई तार अड़सेर मंता। नावा तादा तमुन बेके आतेर, नावा सेलड़ तक बेके आतेर, नागा बारी वायुर इंता। नेडगी मा तादनगा तेडमिल के सोतेके पार्सन कमी, बती तादल तमुन बती तादल तमुन साटी नावा बाइक दांता, नावा तादल नावा दई इंता। आ नेन जंगुबाई अड़सेर मंता, ना जाति बेके सोता इंजे। पांडी कुपार लिंगल अड़सेर मंता। बती जंगुबाई ना भक्ति मंता उंदी, पांडी कुपार लिंगन भक्ति मंता उंदी, पेरसा पेंदा भक्ति मंता उंदी, निमा ताकंता। अदेन साटी नेन मा जंगुबाईन भक्ति कीकात, पेरसा पेंदा भक्ति कीकात, अनि मा बे बाबन भक्ति की। बे बाबल मंजे बतल चीचान। जंगुबाई मंजे बतल अंद इते, इते अवतरा। निर्गुण निरंकार ते पुट्टा जाति अंद मरट। मरट समदी जातिन दात खेले। मरट निर्गुण निरंकार ते पुट्टा, आकार ते पुट्टा जाति आंद। बती मावा कोसा बारी, मावा कोसा बारी इतके बे बाबना गोष्टी बारी केंज बेके, ओर वावुर सींतोरे, ओर जायजाद सींतोरे, सियोर। आने मरट पेंदा सरी तपता काड़की माकुन पेन बरकत से। मरट पेंदा सरी तपता काड़की माकुन बरकत सेले। अदे साटी नेंड मरट वाड़ा हुड़ा इतके, नाके वेले का धन वाटेंगा अंता। बता वड़कंतोरा, बता मंता इतप सेले। प्रूफ मंता ना, आयु तो सगम भारत सगना राजवाड़ा मंता। ओर महात्मा गांधी नगी राजवाड़ा सेले। प्रधानमंत्री नगी राजवाड़ा सेले। बतने मियाँ साइक आयो, प्रूफ तोहले कन। कड़कु तोहले कुन मंता, मा पाटा वेसुड़ी का गिर मंता। प्रूफ। मावा ग्रंथ बदान, पाटा वेसुड़ी। दिवाड़ी महीना दंडारी मंता, तिके येन अंतगा पाटा वड़कीरट। गुमेला पाटन गा वड़कीरट, भीमल पाटन गा वड़कीरट, बती पाटन येरा। पाटन सेले, बाइक ना पाटन सुड़ट, दंडारी को कदी एंदन दंगत। संबुदेवन पोर पाटन दंडगा वंजर वारंता। अदमालपुरी काको, कलिपुटको, यादराव दादो, दुगदराव बाबो, सोंदेवी अवाल, काली कंकली बये। तान पीटे मरट पुटता। काली कंकली बय्या बतान, चंद्रपुर ता काली कंकली बय्या आन। तान महंकली इंते महंकली आयो। तान पुट्टे बारा कुम पुट्ता। तान पिट्टे बारा कुम पुट्ता। बारा कुम नगा मराट उंदीवेन, रंडवेन, मूंदवेन, नालवेन, सीवेन, सारवेन, एडवेन, आठवेन। ईन बारा कुम मंता। ते ऊर कुमने जंगुबाईंगा राउड पवांदु। जंगुबाईंगा मुंडा मंतंग, बारा कुमना मुंडा। अनि काली कंकली बय्ये अगन मंता। उंदी रूपम। अदे साटी नेंड मराट जंगुबाईना पूजा कीकट, पूस महीना सोबते ताकाकट, बावे महीना सोबते ताकाकट, सोले वड़ी कोने नन्ना वेहन पाटल कने। पाटल का मत्तंगे वेहंतो। नावा गोटी उंदी के सेले इनकेटकी पाटल का वारंता। संबुदेवना कोइडी कूसरे, गड़गाड़ गिरगल तेदारे। नंडरी गुमेला पाटंग वारंते। संबुदेवना कोइडी कूसरे, गिड़गाड़ा गिरगल तेदारे। अनि कैसेडान काल करारे, इंजरे पाटा बाइक वारंते। गुमेलगा वारंते। अनि सोबते ताकरे। अनि जंगुबाई असके, कर्णसेला मुच्चिकुन बद नेम नेके आतल किसुंडु। आने तपिचारी कीसर मत्ते मी दात नाही बाई अद गिरा। बती मराट बतल इंतट। जंगुबाई, जंगुबाई सेले, बदे रोन सेले इनकेटी। ए जंगुबाई कोनी जागा सूड़तोन नना। ए जंगुबाईना भक्ति बाई डगुर। जंगुबाईना भक्ति बाई डगुर। जंगुबाई बद सेले, बद रोन गिर सेले। मा धर्म तगा जंगुबाई सेले। मा धर्म तगा जंगुबाई सेले, बद रोन सेले। अनि मा बदे पेन की जंगुबाई सेलवा सेले। जंगुबाई सेलवा बदे पेन की सेले। जंगुबाई सेलवा बदे पेन सेले, जंगुबाई सेलवा बदे रोन सेले। हर रोन जंगुबाई मंता। अनि जंगुबाईना भक्ति बाई डगुर इनकेटी। अनि रोन मंता जंगुबाई बतल आन। पोड़्द सने डीवल आई किंती जंगुबाई बतल आन। पोड़्द सने के जंगुबाई। काबू राखी तगा नेलेंज पोड़्द मंता। काबू राखी तगा नेलेंज पोड़्द मंता, नेलेंज पोड़्द। चौरी बतल आन, जंगु लिंगु। जंगु लिंगु। पेरसा पेनदा कारो तगा, सल्ले तगा, नेलेंज पोड़्दे। सल्ले तगा, मरमी मुंडा तगा, नेलेंज पोड़्दे। मावा बाइक नगा नेलेंज पोड़्दे। मावा बाइक नगा गिरा नेलेंज पोड़्द, सिंगार, सिंगार वाटना, सिंगार। असके सूर्यवंशी इंतेर। इनकेटी सिंगार सेले, तोता बाइक नगा सिंगार मंता। अद नेलेंज पोड़्द ते बारी पेन आंदु, निजर नेलेंज पोड़्द, निमेट की बाइक पेने। बती जंगुबाई ताकता उंदी, मराट ताकंतट उंदी। अदेन साटी मा समाज बारी पजा मंता। रीति विचार बगा मंता, अगा पेन मंता इत्ते। ये रीति विचार मावा बगा मंता। इगेन मंता ते माक इत्ते बत्तंग गिर सेलेना, बत्तंग गिर सेलेना। ये सूड़ाट दूसरा समाज नगा, तुरका समाज सूड़ाट, ऊर बारी अल्लाह ये बस किते रंदे सीयूं झोका। माँ बाप को सेवा करने के मस्जिद नगा, बे बाबान सेवा किए नहीं ते, गाडी बारी रांगंते, पूरा धर्म तुन कापाड़ा बोर धर्म तुन कापाड़ंतेरे, वोना रोन जंगुबाई मन। बोना धर्म तुन वोर कापाड़ंतेर, कोमटी कोमटीना धर्म। बम्मन बम्मनना धर्म। बती ने मा जंगुबाईना बतल धर्म? जंगुबाईना बतल धर्म? ते रीति विचार बगा मंता अगा वेळी इत्ते पेन मंता इत्ते। रीति विचार म्हणजे बदान? रीति विचार म्हणजे बदान? रीति विचार जंगुबाईना बदान? अनि बद भक्ति आन? बे बाबान पायवा। सोरेना बायको तुंगवा। उंदी पादा बायको तुंगवा। आडमोड ताकवा। सोबते बसो जबान वड़कना, वेन गाड़दी, वोन गाड़वा इनवा। अतल जाति मावा। माक बोने रांग, रांग वांता बतल गाड़दी। मावा गोटी बतल, गाड़वा इत्तेके दूर जाति ता। माई बहनी इत्तेके दूर जाति ता। मा जाति ता बोली बतल? मा जाति रांगवाला आयो। कांडी कुंडी रांगवाला आयो बोने, मा जाति अतल सोबते जाति आन। संबुते आन वाला दादा। बती नेंड माकुन बगा सोते मा किलोड़े इंते। बगा सोते की इतुर इंते। सूड़ाट मा बाइक दादालीर। सेटक पीसी बोन दांता विचार किंट, विचार किंट। सेटक पीसी बूती दांता। बती नेंड नीने वातो तुड़करा बाइक। आल मर्द कुचकुन, पोटरा सोकसिकुन, सोबते मनंतांग। नेंड माक मावा कांडीकुन पैसा मत्तेके बगा सोंदी, दिल्ली सोंदी, वरंगल सोंदी करीले। तो बतल मनता। मा कांडी बेकूफ इंता, फिर बतल सले, बतल किनी। पीस तो हले कोतान सले, बतल किनी। मा तादुर बाबू वेडिल की पुटुसता कार किनी बोमी मनता। मा तादुर बाबू पुटुसता कार किनी बोमी मनता। बती ऊर मी ऊर तादुर पुटुसतेर बती, मी ऊर कांडी तुम्ही बतल पुटुसतिर। बोमी पुटंता येतले कोता मनता, गड़ी वेहा परंता, बताई किया परंता, बताई किया परवाट, बती बुद्धि वेहा परंता। बताई किया परवाट, बती बुद्धि वेहा परंता। बुद्धि ते लक्ष्मी वांता, बुद्धि ते मान वांता, बुद्धि ते बाबा सेवा किया परंता, बुद्धि ते समझी किया परंता। कांडी साटी, मा कांडी साटी, नौजवान कांडीर मनते, नौजवान कांडीर। बताई किनी पापा, मा कांडी इतो राइंता, तुम बताई सले। अदन साटी ने दया किसी ने कई जोड़ी किंतन। रीति विचार ते ताकाट पेन बताई कमी किया जंगुबाई, बताई कमी की सीले। तैयार मनता, बती येतले बत्तन से। माक येतले पदुरे सले, पदुरे सले। पेन द सरी मनता उंदी। मा धर्म तर किंतट उंदी। बतांकी का? असलु आखिरी बतल इंते ना केड़ा करूँगा तेरा, नार लाख सोता है। केड़ा करूँगा तो नार लाख सोता। सले, कांडीर बेंडीर असुड़ा, नौजवान कांडीर मनते, अन नावा सेलक मी अगन पाप लागर माकु, तुम्ही मरी दया किसी मा जंगुबाईना भक्ति किंतु, पांडी कुपार लिंगना भक्ति किंतु, अन मी सोकन सरी ताकाट, जंगुबाईना सोबते ताकाट रंड महीना मनता, पूस महीना, बावे महीना। आज किन सोबते, आमी अस्के मीकुन जंगुबाईनी ओरोन वाइदके, इग मंतेर ना तरसो वातेर, हूरे चले, हूरेवे आमी चाना जंगुबाईना चमत्कार। जंगुबाईना चमत्कार हूरेवे आमी, इद सरी पीकिट, तुम्ही चोकोट आयर इंगे नावा मनता। उपये दायते नन बतल आका, नन बतल कीका बती, नावा सेलक मियाकना ते गोसा। नौजवान कांडीर मंतिर के कांडीर, बताई परेशान तक मंतिर कांडीर, कबड्डी करसा वायो, क्रिकेट करसा वायो, काबुत करिया वायो, खेती किया वायो, जरा जरा करी फेर। ते उरो गलती माक पाप लागंता। त्याच्यासाठी नेट बय बाबाना काल करना। फर्स्ट मुदोल कांडी बोरे मनकी बापू मुनेट बय बाबाना काल कराट, मीकुन कागुत वायक होई। बय बाबा मुदोल पेन, बय बाबा मुदोल पेन बोन बताई मिनेट बय बाबा, बय बाबाना नौजवान कांडीर मनतिट, बय बाबाना आशीर्वाद येताट। अन नावा सेलक मियाक सोबते तेचिकुन, पोड़द पेसवक मुन्ने के, पोड़द पेसवक मुन्ने के, सड़ा वाड़सिकुन। सिकड़ी ते तेचिकुन, कैसे ना काल करसिकुन, सोबते डीवल आयो किसिकुन, मारसोना आशीर्वाद येताना। मारसोना बाइकना आशीर्वाद येताना। बय बाबाना आशीर्वाद येताना। मी पंटिन कमी आयो, मीवा भक्ति आदे। मीवा भक्ति आदे, सोबते काल करसिकुन, मीयो पीसिकुन, कैसिकुन काल करना, पदे काम किने के कैसिकुन काल करसिकुन, सोबते सड़ा वाड़सिकुन, विचार आचार ते ताका किट, ते नावा कोरियाड़ गिरो, मी कोरियाड़ गिरो वाला सूड़सिकुन, ना पोराड़ सोबते किंता इदेक करिया, अदन साटी दया किसिकुन, नना मीकुन बारीक बरी बरी वेहंतन इतेके, बाई वालु 4 तारीखुन, पूस महीना, जंगुबाईना दीक्षा मन। बाई दादालीर वाटंते नीर एमपीटीसी सूडसी मननो। हजारो लोकुर वासिकुन सोबत ताकाकिट। आमी महाजन पाटलाल इनवाल बैठक गोष्ठी आंदु। अव तत्वंग आंदु अव। अव सिंह तत्वंग। नेन सुरात बोरे कलेक्टर वाईर। बोरे एमएलए वाईर, मिनिस्टर वाईर। वोन वेल्यू बस नाटनूर पाटलाल वांतर। नाटनूर पाटलाल म्हणजे पेन। नाटनूर पाटलाल म्हणजे पेन। ना पेंदोर कटोडाल म्हणजे पेन। पेंदोर कटोडाल आनी मोक्साल पेन, पाटलाल उ पेन। उ पेन। नाटनूर पाटलाल वेरी अंतर। बदी नालू तो खुन्ना सकत का बताई आते के पाटलाल वाई राइंता। पाटलाल वाईर, असकने किंतु, दो तादल तमुर वाते की सेंजु, पति नाटनो। अद तत्व आंदु, अद पद्धति आंदु। अद तत्वतुन मेरे सुना पाटलाल। हनी पाटलालना गोटी केंजना, बोर डगुर माने वेहंतो ते। अरे, सरी तपंती रायते केंजना। वो बतल वेहंतोर इन मत आता धर्म आयो मावा। आता धर्म मावा आयो। अदेन साठी नेन गरीब मनता। अदेन साठी मराठी इतल गोपो होता वाता। नेन नावा सेलक मिया। बातल गति बगन सुड़न तो नमन गाड़ी पीसने के बगते। कौन का मिया सके पीसी दानता। पिया अंता, कैटा वो अंता। हके माके ते जैन उठले ते हके गिरो को ना। कैटा वो अंता। मा तुम मावा सेलक मिया आया दे। मावा सेलक मिया काई पाप लागो। इतो वीर कांडीर, इतुर कांडीर मनते। तुर कांडीर बन ना, नौकरी बदल किंते। ते बारीक किंते। तानो उन्दी सरी मनता भी हम तो मत टेम पे तो। तानो उन्दी सरी मनता, ऊर चोकट आयवल गिरा, निमेट चोकट आयवल गिरा, नार चोकट आयवल गिरा। तेने धर्म ते ताका कीट, धर्मतगा वेले मनता। धर्म ते ताका कीट, धर्म मीकुन पोसकेन। मी रोतुन सोबते कीट, नना वासी सूड़नतोन बता सोबत मनता रा, इद रोन, वारे वा इनतोन। मी रोतुन करत की कितेन मनकाई, आनि धर्मतुन कापाड़ाट, धर्मता पेनदुन भक्ति कीम, जंगुबाईन भक्ति कीम, पेरसा पेनदुन भक्ति कीम, फिर तुम आगे नहीं टिके। आनि विचार से ताकाट, ये जंगुबाई अडसेर मनता, कोई रोकने को असेर, बती बगा मनता इतेके काई, डरत ना गने। सोड़ियंता, मल सोड़ियंता, बारी सोड़ियंता, जंगुबाईन भक्ति सेले, दार ते सोड़ियंता, दान तनी बगा दांता? कोमटीना रोन। कोमटीना रोन सोंची कोमटीना रोन दान तनी अड़ंता। इगे बारी उत्ती इत्तेके बतल कीका, ना तादल तमुन नाकुन बेचुर तिनी वाटा, वोर जंगुबाई सेलेतोर, वोना आसा ते उतुन कोमटी डगुर आंता। नेंड जंगुबाईन भक्ति बतल इते ना इनवे तो सेलाड़ मियाड़। सेलाड़ मियाड़ वाता इतेके जंगुबाईन बत पाप अदे लेकट। जंगुबाईन पाप सेलाड़ वांता ते, सेलाड़ वाता तेके, तान कपड़ी यो, बतय सोबत कीतेके, मा दादल कीतोर, मा दादल कीतोर, खुशी दांता। मा दादल नाकुन चोकट कीतोर, नालुंग रोक असे सोड़ियंता। कपड़ी दोस्तोर, बतय कीतोर, अनि अद बतय दोस्वेके, बाता मा दादल हो, सोत्तोर बती, नाकु बतय दोस्तोर की, बतय कीमाकी, नाराज वेहंता। आनि जंगुबाईन भक्ति कीम, जंगुबाईन भक्ति कपड़ी, जंगुबाईन सकर तच्ची कुन सड़ा वाटवाले भक्ति। बे बाबोन पाई मोटा बापू, मनमा नना जवान मनतोन, केंची मन की बे बाबोन आशीर्वाद येता। तादल तमुन मान येता। तादल तमुन मान कीम, तादल तमुन केंजा। बे बाबोन बोरे पाकिट बापू, मीकुन बतल, मीकुन कलियोगनगा जागा इसे। बे बाबोना सेवा कीम, बे बाबोना सेवा कीम। असके मीकुन पेन, बे बाबोन गोर्की पानिर, अनि गोर्की बे बाबोना गोटी केंजनुर, निमेट परेशान आकीट इद गोटी वेहंतोन। बे बाबोना सेवा कीसेर निमेट, सोबते ताका कीट, ते जंगुबाई मीके लोरे मासेर वासी कुन, उरका 20 कुंटल कायार, मी कुंटल मेना आयार, ते मीकुन अव्वा। कुंटल मेना आयार, बती जंगुबाई अव्वा। दान जंगुबाईन सेवा कीतेर, नेंड नौकरी कीसी मनतेर, मास्टर्क मनतेर, टीचर्क मनतेर, वेले वेलेटिर मनतेर, बती चूड़ा टूरा के हाल। बताई मनता उरका। मूंद नालुंग बिल्डिंग ते ने कायो। मावा राजवाड़ा 12 12 कोस कुर्तांग। 1000 मूरा ना को ओरो ओरो एदुराई माड़ा ना 1000 मूरा ना। 1000 मूरा ना पाती बंडा। 200 गईक दासिक 200 वेलो। सोनेता गंगा। 200 गंगा कने का पार्वती। येतांग कोयतक मनतांग, गानिक मनतांग। वाड़ा हुड़ा मनतांग। देवगढ़ किल्ला, रामटेक किल्ला, ती बोना मनता, मावा मनता। बती, तोहलेक मनता, पूर्व मावा मिला से, तोहलेक गिरा मनता। बती, इंके बारी संगी बायोनो, जंगुबाईन भक्ति बसी मता आयो, असके वाड़ा हुड़ांग दोस्तेर। जंगुबाईन भक्ति नष्ट आता यो, माकी तल खिड़न खतवा। बे किसी निमेट, कना, मावा उंदी गोटी, नार चोकोट मंदाना इतेके, मराट संगीर सोबते सरी ताकना। बेके डोडो मनता, तड़ाई मनता, बेके डोडो मनता अके येर दांता। बोगड़ो तके सोनो, डोडो मंजे बदान रीति निजा। बेके भक्ति मनता अकेन पेन सोड़ियंता। मराट इंताट, वोन कुरु कुरु आंताट, वेन कुरु कुरु आंताट। बोने कुरु कुरु आयवा संसले। बोने चाड़ी वड़कवा, बोने नुकसान वड़कवा, बोने सोबत ताकाट, मीकुन एक्कर में कापुस उंदी बाकिट मंदार, जंगुबाई अड्डे ये वे माई सुदा। अनि वेना वोना चाड़ी वड़काट, वेन कुरु कुरु। अदेन साटी मीक कई जोड़ी कीसी कुन, नन्ना पहले वेहवाकने, पेनदा वेहना इतेके बतय तप्पु नावा। बती पेन बुद्धि सीता काड़की नन्ना, मी आशीर्वाद ने, मीवा अड़क सुनलेक नाकु तत्ता, केलाड़ी येरकुन असके पातेर असके वातोन, इदे रीति थे। तोली बसके ते नक्सलेट पातेर कूड़ा। शंभू देवन, शंभू देवन, शंभू देवन।